Vîcînayîşanê 1 Tişrîno Peyîn ra dima siyasetmedarî semedê şarî teşekur mintiqayanê vîcînayîş de gêrenî. Înan ra yew zî paşmîrê serwezîr Cevdet Yılmaz o. Yılmaz pîya namzetan Enver Fehmîoğlu û Yusuf Coşkun Bîngol de gêra, şarî rê teşekur kerd û dima zî Bîngol ra agêra. Vîcînayîş ra dima şarî rê mesajê namzetan zî zaf zelal bi. Şima huzur, îstîqrar waşt, ma zî xizmetanê xwu rê dewam kenî. Vîcînayîşon ra ver namzetê şariston de bi vindertiş xebitîyay. Ênê cayon ra yew zî Bîngol de bi, namzeton ra yew zî paşmîrê serwezîr Cevdet Yılmaz bi. Yılmaz memleketê xo Bîngol de namzetonê bînon Enver Fehmîoğlu û Yusuf Coşkun reyra semedê vîcînayîş xebitîyay. Paşmîrê serwezîr vîcînayîşon ra dima zî ageyra Anqara û şarê Bîngol meydonê teyare de Yılmaz oxir kerd. Wexirbîyayîşê Yılmaz ra dima namzetê bînî semedê krîtîkê vîcînayîşon mîkrofononê TRT Kurdî rê semedê Ajansa Zazakî qisey kerdî. Wekîlê Bîngol Enver Fehmîoğlu Tirkîye de muwafaqîya AK Partî rê dîqet ont. Millet huzur waşt. Millet gerçekten îstîqrar waşt. Ve en bütün Türkiye büyük yo çoğunluk, her di tenona yo ten rey dawa AK Partî, in zaf önemli yo netice. Fehmîoğlu ene netîceyon ra dima bawerîya îstîqrar û huzur ard ziwon. Ekonomî bağlı îstîqrar. Türkiye tek başına yo partî îqtidarî virazîya. Înşallah în îstîqrarî sağlanmış bîyo ve ekonomîmiz zaten şima dîqet kenî, înan di rojî hemen dövizî di yo ermi virazîya, kêmbîyayîş virazîya. Dolayısıyla înşallah vernî ma de 4 serrî, 4 serrî yo seçimîz falan çin. În 4 serrî Homa yar verî AK Partî zaten hizmet partisi yapıyor înan zû. Namzetonê wekîlon ra yew zî Yusuf Coşkun bi. Yusuf Coşkun vîcînayîş ra wekîl nêvecîya. Labelê hem pê vateyê wekîl Fehmîoğlu hem zî pê destegê şar sey wekîl muwafaqî qezanc kerd. Gönül milletê ma di wi zî vekîl ve ma uyumlu yo ekîp. Yanî sey ma başbakan yardımcısı ma est. Înşallah Yusuf birê mi, wi zî yo vekîl olarak ma îna bir hemmi ma în xizmet Çolîg Homa yar verî. Ma cehd kên. Coşkun muwafaqîye de tesîrê îstîqrar û huzur rê hesretê şar ra behs kerd. Zerrê huzur yo seçim virazîya. En seçim de lehît va, millet îstîqrar, partî şima îstîqrar wazena, huzur wazena. Aslında millet îstîqrar ve huzur wazena. Ay cino, ay çi ma va millet, yanî karar, wext karar da, huzur xwu waşt, ondan sonra îstîqrar waşt. Yusuf Coşkun muwafaqîya AK Partî ra şayîya xwu îfade kerd û va, semedê millet xebatê ma enay ra tepîya zî dewam kenê. Bölge halkı için çi lüzum kense, hem demokratik olarak hem insani olarak hem işte hizmet bazında çi lüzum kense ay ma kesinlikle ma virazên, heniz dewam ken, ay açılım olarak çi adım lüzum kense aynı kerim inşallah, hükümet ma bile tepe daha rahat tek başına iktidar döneminde inşallah daha hol durum, vaziyet gelmiyor inşallah.